Tuir peskiza husi Ministériu Saúde ho parseiru sira hala'o iha tinan 2020, kompara ho peskiza ne'ebé mak hala'o iha tinan 2016, iha redusaun ba númeru malnutrisaun, maibé redusaun ho númeru ki'ik. Ita iha peskiza ida ne'ebé mak halo iha 2020. Ita halo komparasaun ho peskiza ne'ebé mak halo iha 2016. Ne'ebé mak númeru ba stunting nian, númeru ba labarik sira krekas ne'e, nia, ita iha redusaun. Tanba iha 2016, ita iha 58 ba stunting. Entaun, iha redusaun ba 46, ba 40. Númeru ne'ebé mak ninia redús, se ita haree ki'ikoan, maibé prontu, ida-ne'e servisu Ministériu da Saúde nian ne'ebá. Agora, se ita haree dehan, maski nia redús, maibé númeru ne'e sei iha ne'ebá, stunting ne'e sei iha ne'ebá. I bainhira kuandu ita halo komparasaun fali ho nasaun sira iha Sudeste Aziátiku nian, ita sei iha pozisaun ne'ebé mak aas. Entaun, númeru sira hanesan ohin aprezenta, ida-ne'e hatudu ba Ministériu da Saúde katak ita presiza atu servisu, halo esforsu di'ak liután para atu bele halo redusaun. I redusaun ba kazu stunting nian, no mós ba labarik sira ne'ebé mak ho krekas, i no mós ba inan isin-rua sira, tanba labarik sira krekas mai husi inan isin-rua ne'ebé mak malnutrisaun. Entaun, saida mak ita hakarak atu ita halo ona mak ne'e, legalmente ita iha dokumentu sira, padraun estratéjiku ita, buat sira-ne'e ita iha, i apoiu polítiku sira ita iha. Por ezemplu, señór Primeiru-Ministru nia koko atu lidera asuntu nutrisaun ida-ne'e iha ninia gabinete rasik hodi estabelese unidade ida ne'ebá atu haree ba asuntu stunting nian, Ministériu da Saúde, por ezemplu, ita ohin halo lansamentu ba ida-ne'e, prontu, ne'e hanesan inisiativa, no mós líder sira-nia apoiu. Entaun, agora hela Ministériu da Saúde oinsá atu bele implementa. I na dadus mak hanesan ohin, ha'u bele dehan katak dadus ne'e sei aas nafatin ba Ministériu da Saúde, ba Timor espesialmente, i la'ós de'it Ministériu da Saúde nia parte para haree ba asuntu ida-ne'e, maibé, hanesan ohin dia, iha multifatór, fatores ne'ebé mak barak, ne'ebé mak influensia labarik sira ho malnutrisaun, hanesan ohin ha'u hatete ona katak, iha ne'ebá ita presiza mós bee, saneamentu ba uma-kain sira, seguransa ai-han, inan sira-nia atitude, ita-nia kultura, ita-nia tradisaun sira fó han hahán ba inan isin-rua sira, ne'e mós ba labarik.